Tu hai a sapiri, caro mio, chi comu ci su i cosi boni, ci sunu puru chiddi tinti. E io chiameva cummari Rosa, accussì ti veni a jetta l'ogghiu. Mi veni a jetta l'ogghiu? Ti pari chi io u ricampevi cu picca sacrifici l'ogghiu? C'è diri chi giarri ne vogghiu tuccati, ma chi ti satò nta testa? Ma chi capisti, figghiu, mutu, mutu! Ma ti veni a jetta l'ogghiu, cusì ti leva u malocchiu chi hai rincoddu. U malocchiu chi haiu rincoddu? E unni l'haiu? Tu non mu po' livari? Ca non tu pozzu fari io, figghia, e chiamari chidda sperta. Ma a viri tu? Siti tutti pazzi. Vadda, gioia, io l'haiu vista a prova supra ri me. Ogni vota chi trasi chidda nta nostra casa, ccà nni succeri cocchi cosa. Tu sai, a cummari Rosa, puru pi telefunu mi l'havi livatu u malocchiu, chi nni sai, chi nni sai? Apposta era nzivatu u telefunu l'atra vota. Va bene, va. Picchì vi jittastu l'ogghiu pi telefunu? Chi si spiritusu! Sini cretina! Sì, sì. Cretina e ignuranti! Mutu, va. Sivastu u telefunu! Ah, gusta picca n telefunu. Cosi ri pazzi. Cu è? Avanti. C'è pirmissu? Cummari, pirmissu chi me mugghieri non c'è. Comu staci? Ah, comu staci? Cummari! Cummari! Buongiorno, buongiorno, comu staci? Chi succidiu? Chi fu? Chi fu? Chi fu? Forsi fussi cchiù giustu riri cu fu. Cu fu? Ma u sacciu io cu fu, dda disgraziata lorda! Muta, parla alleggiu chi ti sentu. Parla alleggiu? Io sugnu nta me casa! Nta to casa? Cu avi malu vicinu, avi malu matinu! Mi s'assittassi, cumpari. A corpa è tua che la fai entrari in casa nostra! Ora jettu fora, fazzu a mala rucata. Cummari, cosi di non cririrci. Quant'havi chi chista si nni vinni a stari ddocu, macari i ciuri nta rasta m'assiccaru! E certu! Tu ne buviri, a te ti piace la natura morta! Sì, va bene. Piccatu chi non t'assiccò a lingua. Allora, cumparuzzi, io haiu chi fari. Sì. Mi nni jiri picchì dopu di ccà m'aspettanu n'autri du banni, quindi muvemuni. Ah, n'autri du banni? Sì. Megghiu ri 'n dutturi chi stai. Ah, no? E ch'havi a fari? Allora, accuminciamu. Ma va a fucari? No, intantu mi si faci mettiri. Eni na cosa. No, eni na cosa ca faci stari megghiu. Oh, vadda, ti passanu tutti i cosi, te lu giuru. I cuddari portanu i scecchi e io non ne voglio. Ah. Pi favori, vadda, te, sittati, così, così allora. Allora, cummari, videmu, tuttu a posto, videmu, ccà allora c'è u piattu, l'ogghiu, l'acqua, u sali. Acidu. Acidu, m'ha cunzari na nsalata, u cuteddu manca. U cuteddu? Ita a pigghiari u cuteddu? U cuteddu chi m'hati a tagghiari? Mi s'assetta, cumpari, cumpari, matri, ma eni sciolicu veramenti oggi. Ma io non pozzu essiri tagghiatu, eh. Ma picchì, non si preoccupa, ci tagghiu a maiaria. Chi mi tagghia senza anestesia? Oggi veramente malu cumminatu, eh. No, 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 mi nni vaiu. Grazie assai, cummari. Comu fari? No, chi grazie assai. Mi cascaru tutti cosi, cummari. C'era d'aspittarisillu. E appunto. Ah, sì. Ccà c'è u cuteddu. Allora, accumincia. Sì. Lei l'havi a tegniri. Sì, va bene. Picchì se no tegni ccà nenti cunchiudemu. Aspetta, aspetta. Allora. Settiti. Allora. Scusati, cummari. Susiti, per favore. E picchì m'haiu a susiri? Matri, mi staci facennu agitari a mia. Ma dunni l'havi u cuteddu? Stai un pocu commodo. Susiti un minutu, fammi a viriri. Ma l'havi sutta u culu, mi si susi. Vadda. Unni l'havi? Ah, sutta propriu u cuscinu, u cuscinu russu, bonu di cummari, bonu mittiu. Ma vadda, te fari stu survizzu. Ma io non ne voglio survizzu. Allora. Non criu chi moru. No, lei havi a stari fermo, fermo. Hai a fari tistamento. No, non c'è bisogno, vadda, no, poi lo facciamo. Matri, matri, ma veramente oggi male stai. Ah. Ma chi è? Patri, Figghiu, Spiritu Santu. Patri, Figghiu, Spiritu Santu. Patri, Figghiu, Spiritu Santu. Cincu foru chi ti vistiru. No, nuddu mi visti. Quattru foru chi t'adducchiaru. Ma quannu mai, non mi visti nuddu? Sì, foru chi ti livaru, veni ccà. Patri, Figghiu e Spiritu Santu. Patri. Si cumpari Giovanni u malocchiu mi si nni vani a mari. Aspetta un attimo. Chi haiu a ghiri a mari? No, aspetta, lei m'havi a aspettari. E quali aspettari? No, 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 un attimo, c'è mettiri l'ogghiu, videmu com'è la situazione. E l'ogghiu mi tacchiu tuttu u vistitu bonu chi vegnu ri l'agraria. Ah, Patri, Figghiu, Spiritu Santu, sempri. Eh? O Signuri di lu criatu, livatici u malocchiu a stu svinturatu. Ah, pi daveru? O Signuri di lu criatu, livatici u malocchiu a stu sciancatu. No, sciancatu ancora no. O Signuri di lu criatu, livatici u malocchiu a stu disgraziatu. Disgraziatu mancu. O Signuri di lu criatu, livatici u malocchiu a stu malu cumminatu. È malu cumminatu, sì. Scumparìu l'ogghiu! Scumparìu! Jettatura putenti aveva, putenti. Menu mali chi sta mugghieri mi chiamò, cumpari. Menu mali, ora tagghiamu. Ora tagghiamu. A cu tagghiamu? No, chi tagghiamu? Pi favureddu, Matri mia, mi fici aggitari a mia, chi... Basta! Non vogghiu essiri tagghiatu! Aumenta u malocchiu di sittari! È megghiu u malocchiu chi tagghiatu! S'av'a ssittari! Mi s'assetta, subitu! Un 113! Un 113! Haiu chi fari, ci dissi. Oh, bedda matri, comu hamu a fari? No, no, no! Ma mi vonnu tagghiari! Vistu chi non fai u saggiu! Ma affucari, mi vonnu affucari! Subitu! Chi poi passa l'effettu. L'effettu. Sì, sì, allora, sì, sì, sì. E qui è, cummari, chistu chi passa. Cummari, ma va a tegniri causa. Sì. Di nou si nn'iu. No, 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 no. Di nou si nn'iu. Non l'hê fari mai, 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 mai accussì. Ma no, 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 stamu finennu, stamu finennu. Oh, bedda matri. Cummari, ci tegnu io, videmu chi pozzu fari io ccà. Sì, mutu chi t'addua cu ncoddu. No, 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 no. Fora malocchiu. Intra bonocchiu! Fora malocchiu! Fora malocchiu! Intra bonocchiu! Intra bonocchiu! Non chiriu mannò balocchiu! No, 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 no! Mi pari chi ci nni voli n'autra anticchia. Sì. Fora malocchiu! Occhiu, shampoo fa... Intra bonocchiu! Fora malocchiu! Intra bonocchiu! Chi mi sto usando. Fora malocchiu! Intra bonocchiu! Io finivi, cumpari. Comu staci? Comu ti senti? Cumparuzzu, comu staci? Comu ti senti? Mi furria u munnu! E allura di novu ci l'hamu a fari? No, è chistu l'influssu di l'amuletu. Ah. Eh? L'amuli? L'amuleto. Amuleto. L'amuleto magico. Amuleto magico. Va bene? Ma io l'haiu l'amuleto magico, se lei vuole provare. Scomunicato, oh, disgraziato. Disgraziato. A pompa. Bonu si senti, Origu. Comu si senti? Bonu mi sentu. Ah, sì? Sì, prego. Allora. Ma dimmi tu. Ti rugnu corpa come alla stasera. Mi staci fermu. Cummari, chista l'av'a jittari fora d'un barcuni. No, non fora d'un barcuni. Stasira nni cunzava nzalata, io vogghiu bonu. Quali nzalata, c'è malocchiu ddà intra? Quali malocchiu e malocchiu? Mi faci piaciri chi staci bonu. Sì, puru a me, cummaruzza. Quannu torna? Si vidi chi si ripigghia. Ora mi sentu tantu beddu. Oh, bene. Cummari! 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 Allora, vuoi sapere? Sì. Guarda, sapiti, disgraziati, guarda, sapiti, quannu aviti bisognu di mia, pi chistu, pi autri cosi, io ci sugnu sempri. Va bene. Pi autri cosi. Arrivederci. Arrivederci. Grazie, cummaruzza. E tanti grazie. Grazie assai, veramente. Ma agitavi, comu iddu aveva, sa chi non ni videva cosi spiritati. Maci, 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 l'amuletu mu portu. L'attrezzi? Va bene. Grazie assai, cummaruzza. Arrivederci. U Signuri mi varrà. Arrivederci. Non pozzu diri chi fu un piaciri, picchì non fu un piaciri. Sintiti, quannu nni viremu chi me mugghieri non c'è u giovedì, sugnu sulu. Eh, chi dicisti? Viditi chiddu chi havi a fari. Arrivederci. Arrivederci, mi nni vaiu di ddà, sì, arrivederci, arrivederci. Nni viremu giovedì. Grazie assai. Arrivederci. Arrivederci. Avanti. Avanti, non ti senti megghiu ora? Mi puteva sentiri ancora megghiu. Comunque.